Fakaalofa lahi atu, hanei e tau vala tala tutupu ne kua moua mai ke lata mo e afiafi nei. Ko e maveheaga he PACER Plus, kua amanaki ai ke fakamooli ai he mahina ha Iuni, ke he motu ko Toga, mo e kua fakailoa ai amanaki a Niue ke fakamooli ai foki. Kua lagaki mai tuai e taha he tau fale ke lata mo e matakavi ke leveki atu ke he tau fānau ikiiki, amanaki ai ke hafagi ai ke he mahina ha Iulai. Fakagahua tuai e tāvili maka foou ne toka i Amanau, ke fakaaoga ai ke lata mo e tau gahua lalahi he motu. Matalahi e fuata uhu lologo ko Tommy Nee, kua moua taha fakamailoga ke he tufatufaaga he tau palepale he tau tagata lologo mai he atu Pasifika. Kua amanaki a Niue ke fakamooli ai e maveheaga PACER Plus ne kua amanaki ai ke fai fakatutalaaga ai ke he motu ko Toga he tau faahi tapu kūkū i mua. Ko e maveheaga nei ne kua taute ai he tau atu motu mai he Pacific Island Forum mo New Zealand mo Australia, ke he tau puhala uta fano mo e fakafua he tau koloa mai he taha motu ke he taha motu. Ko e tau fakaholoaga nei ne kua kamata fakatutala ki ai ke he tau 2009. Mo e lahi e magaaho ne kua fakatutala mo e lali ke fakamaama ko e heigoa e tau mena mitaki ka moua mai ke lata mo e tau atu motu he Pasifika. Ka e ha ha i ai falu tau motu ne kua fakauaua. Hanei kua hoko mai tuai e magaaho ke fakamooli e maveheaga, mo e talahau he takitaki he kautū, ko e Matua Palemia ko Toke Talagi, amanaki foki a Niue ke fai mena mitaki ka moua mai ai. Manako a Niue ke fakamooli, kua talia e au ke fina atu a Frank ki Toga he fono, ke taute e fakamooliaga ke lata mo e aga nei. Ti ka e amanaki au ke hifo ki Okalana po ke tamai i nei ke fakamooli au, ha ko e mena, ko e tau fakamena pehē, ko e tau takitaki ni he haaku iloa, ko e tau ministers mai ke fakamooli pihia. Lahi agaia foki e tau hūhū he falu tau matakau mai fafo he fakatufono ke he atu Pasifika, ke he uho mo e kakano he tau maveheaga pehē nei. Kua fita foki ni he fakailoa he tau motu ko Fisi mo Papua New Guinea, to nākai fakamooli e lautolu e tau maveheaga nei, ha kua nākai fai mena lahi ka moua mai he tau fakatokaaga ne ha ha i loto. Ko tautolu, ke he fakatote mai ma Papua New Guinea mo Fisi. Ko e haaku iloa, he fono mautolu i Christchurch he tau kua mole, ko e mena manako a Fisi. Ka e kehekehe ni ha e tau onoonoaga, ti ko e haaku a iloa he mogonei, ai te pihia. Ko e mena ha lahi he tau motu ia ne ua, ke fifili ko e talia, ko e ai talia. Ai onoono au ke pehē, muitua ki a taha, ko e muitua na au ke he mena haaku ne iloa mo e fiafia ke taute ke lata mo e tautolu a kautū. Ko Niue ni taha motu ne kua fakatumau ni ke fakafano atu e tau tagata ke he tau fonoaga, mo e tau fakatutalaaga, kua mau amanaki tuai ke fakamooli he tau magaaho i mua. Ka e ha ha i ai e tau fakatokaaga ne fai lali a lautolu ke fakatokatoka he magaaho nei. To fakamooli e maveheaga ke he motu ko Toga he aho 14 ia Iuni, ka kua felauaki e aho ia mo e fenoga mai he takitaki he kautū ha Niu Silani ki Niue, mo e nākai amanaki e Matua Palemia ke hoko atu ke he fonoaga ia. Kua tā atu tuai taha he tau fale ke lata mo e matakavi ka fakatū ai ke lata mo e levekiaga he tau fānau ikiiki. Ko e tau kua mole ne fakailoa he fakatufono e amanakiaga ke fakatū ai e taha fale mo e levekiaga he tau fānau i lalo hifo he 4 tau. Mua atu ke lata mo lautolu e tau mamatua fifine ne kua gahua ke he fakatufono, ka kua nākai maeke ke moua ha tagata ke leveki atu ke he ha lautolu a tau fānau. Kua pehē mai e tagata ne fakatokatoka ai e tau faahi gahua he PMCU ko Angela Tuhipa, kua tō tua fakatote e tau fakaholoaga ke tahake e tau fale ke toka i tua he fale gahua fakatufono, ha kua fakatali foki a lautolu ke he taha tulela foou he faahi gahua, ke he tau peleoafi mamafa. Kua moua mai e koloa nei ke he matahiku he mahina Apelila, ti kua maeke ke tahake mai e fale, amanaki ke fakakatoatoa e tau tauteaga mo e fakafoou ai e tau fale ke he matahiku he mahina ha Iulai. Kua fakatū tuai e masini tāvili maka foou ke he matakavi Amanau, ke lata mo e mouaga he tau makasipi, pihia foki mo e makatea ke lata mo e tau gahua fakalaulahi he fakatufono. Kua fakatū ai e masini tāvili maka tuai ke he tau 1970, mo e kua teitei ke katoa e 50 e tau tali mai he fakagahuahua ai ke he motu. Ti kua kitia kua malona mo e popo e tau koloa nei, kua nākai hagahaga mitaki. Kua lata tuai ni ke hoko mai ke he vahā nei ke fakafoou. Ha ko e magaaho nei kua popo tuai. Ti kua uka lahi e tau vala ke moua ke fakafoou aki. So ko e magaaho nei kua popo ti uka lahi e tau mena ke repair ke tau. E tavili maka ia, so ko e mena he magaaho nei. Ko e mena ne kumi e taha tavili maka foou ke hukui ke he mena tuai ko, ko ai ti mailoga he magaaho nei, ua ni e vahega sipi ne moua mai he fai talaga, pihia ni ti lafi ke he mui crusher dust. Ko e mena ne kumi tavili maka foou, ha kua tau uka lahi e tau vala ke lata mo e tavili maka tuai ko ke fakafoou. Ke he mahina kua mole ne hoko mai e taha pulotu ke lagomatai atu ke he tau fakaakoaga ke lata mo lautolu e tau tagata gahua. Ti kua maeke ke fakaako atu ki a lautolu ke fakaaoga ai e tavili maka foou he magaaho nei. Kua oti e talaga, mo e fakaotioti e talaga he hala. Taha e mena lahi ko e talaga he hala ke hake, ke ta hake e tau putu o ke fagai mai ai ke he tavili maka. So ke uka ia, ke lali ke talaga e hala he ai katoatoa mitaki e tau masini ke lagomatai, ke lagaki e tau putu o lalahi, ke pale ke he tau faahi, ka e fakapuke e uho ke moua e hala. Ka e lekua ia ni ne toho e fekau ti hoko mai ki ai nei. Ka ko e magaaho nei kua mau ti. Kua leo ti a koe ke fakagahua. Kua maeke e masini tavili maka foou nei ke tavili ai lima e faga makatea kehekehe he taha e aho. Ka e magaaho nei kua moua ti mahino mitaki ti ha e tau sipi ke tuku kehe ni ha. Tuga e sipi tā fale, ko e sipi vali tā, mo e tau sipi ikiiki ke lata mo e liu fakapapālagi ha ko e reseal ke he pulotu. Ti pihia ni mo e crusher dust, mo e scalping. Lima e faga vahega sipi he magaaho nei kua tuku kehekehe oti ka fakavahega ti. Ai tuga e tavili maka tuai ko ne, he magaaho nei kua tolu e faga sipi kua oti ni ki loto he taha e pini. Ha kua popo ti ai tau pini ne fa vevehe a lautolu ki ai, mo lona e tau screen i luga ke vehevehe e tau sipi. Ai, so ko e pihia e manako ke fakafoou. Ha kua taha ni e faga vahega sipi e mogonei. Ti moua he patutu ai. Kua fakagahua ai, mo e kua maeke he tau tagata ke fakatau e tau makatea ke he magaaho nei. Kua nākai fai onoonoaga ke he hikiaga ke lata ia mo e tau totogi ke he tau koloa nei, mau agaia ni e tau totogi. Lahi e fiafia ha kua logona kua moua he fuata lologo ko Tommy Nee taha fakamailoga ke he pō tufatufa palepale ma e tau tagata lologo he Pasifika i Niu Silani. Talahau mai e ia kua fiafia lahi a ia ha kua hokotia haana higoa ke he tuaga nei, ha kua mailoga nākai tokologa e tau Niue ne kua hoko atu, ti manako a ia ke lagaki hake e higoa he motu. Ke he magaaho ne talia e ia e fakamailoga kua nava mo e fakaaue a ia ke he tau tagata ne kua lagomatai a ia ke hoko atu ke he tuaga nei, mo e fakamooli a ia to fakatumau e tau laliaga, mo e foli atu ke uhu e tau lologo ma e tau tagata. Matalahi foki a Niue ha kua maeke a ia mo e haana matakau ke fai magaaho ke lologo ai foki haana lologo foou ne fakahigoa ko e Feel. Kua uhu aki ha kua fakaaoga e tau kupu Niue, ko e kumi mo e logona e fakaalofa, ti fakatātā foki e ata lologo nei ne poki ai i Niue. Ko e fakaotiaga he tau fakaholoaga he pō, molea e 10 e palepale ne tufatufa atu, laulahi ne kua moua ai e Aaradhna mo Kings. Ua foki e fakamailoga pauaki ne kua fakatoka ai ke lata mo e tokoua e tau tagata uhu lologo talahaua mai he Pasifika ha ko e tau malolō ke he atihakeaga he tau vagahau mo e tau lologo he Pasifika. Ko laua ia ko Opetaia Foa'i, ne takitaki e matakau ha Te Vaka, pihia foki mo Brother Love mai ha Tuluga. Fakaoti mo e mafola e tau fakafiafia, mo e amanaki ke tumau e tau malolō ke he tau puhala fati mo e uhu lologo. Ko e taha puhala ia ke matutaki atu e tau aga fakamotu he tau tagata mai he atu Pasifika. Fakaoti mai nei e tau vala tala tutupu ke lata mo e afiafi nei, amanaki ni ke monuina e okioki faahi tapu ne hagaao atu ki ai. Manako ke tuku atu e tau manatu fakaalofa ke he tau magafaoa ha Sisikefu, Tama Sisikefu, mo Haese Puleheloto ha ko e ha lautolu a tau loto momoko. Pihia foki ni mo e amaamanakiaga ke he aho okioki, he aho fanau he Patuiki Fifine, kia mafola e tau amaamanakiaga mo e tau fakaholoaga ne kua fakatokatoka ke lata mo e tau feua ia. Kia nonofo ā, monuina e pō, to liliu ke feleveia he faahi tapu ka hau.